Welkom aula to de Fries Plautdietsche Jittoa Lektion. Ekj sie Jason Friesen, un vondoag well wie Musikj Lia lieren von Säwende Korden. Wie han bat nu bloos von lostje Korden jerät, oba vondoag lia wie von aundre Korden. Vondoag well wie doavon räden, woo Säwende Korden aundasch sent aus lostje Korden. En de näakjste Lektion woa wie dee aunfangen to lieren spälen. Wie han aul en aundre Lektionen jerät von woo de Oktawen un Toonlada schaufen fa de lostje Korden. Een Oktaw es een Sauz von säwen Noten, eent no dän aundren. Wan wie met C aunfangen, woat daut soo aus dit sennen: C, D, E, F, G, A, B un dan wada C. Een Oktaw nopp. Wie han uk aul jerät von woo dise Noten han eene besondre Ordnunk von haulf un volle Tonen, ooda opp daut Hockabrat von twee Hocks un een Hock. Jie denkjen uk veleicht, woo jieda von dise Noten haft eene Numma, waut wie kjennen doabie doonen, soo aus dit hia wiest. Dit es bloos fa de C-Kord. Fa de G-Kord woat daut soo aus dit loten. Un fa jieda von de Korden woat daut met de Grundtoon aunfangen un de besondre Ordnunk von de Noten nofoljen, soo aus wie aul jelieet han. Nu kjenn wie von Säwende Korden räden. Säwende Korden brucken deselwje dree Noten fa de Kord aus lostje Korden, doa es bloos een mea Not doabie jedonen. Daut es de säwende Not een Haulftoon raufjesat. De säwende Haulftoon raufjesat woat emma een volla Toon läaja sennen aus dän Grundtoon. Well wie met de G-Kord dit noseenen. Opp de E-Drot späl wie de G-Not. Wan wie äwa twee Hocks raufgonen no de säwende Not, een Haulftoon raufjesat, späl wie nu de F-Not. Wie sent daut nu derchjegonen, woo Säwende Korden schaufen. En de näakjste Lektion woa wie dee aunfangen lieren, spälen un eewen. Oba jie kjennen aul aunfangen met de Säwende Korden eewen. Prooft mol de veschiedne Grundtonen en äare Oktawen derchspälen. Prooft dan uk, fa jieda Grundtoon un Oktaw, de säwende Not een Haulftoon raufjestalt finjen. Sea dankscheen fa daut Tooseenen un fa interessieet sennen aun dise Plautdietsche Jittoa Lektionen opp YouTube. Wan junt dit wieda interessieet, dan kjenn jie veleicht dän rooden Subscribe-Knoop drekjen, soo daut jie daut leicht enwoaren, wan de näakjste Jittoa Lektion reed es. Aulwada dankscheen, Gott sien Säajen met junt aula.